Zombie e siamo qui per protestare per i nostri diritti. Sì, siamo stanchi di fare la fila alla Caritas. Siamo stanchi di fare la fila al centro accoglienza. Stamu facennu i filina! Non si può fari sta vita! Chi è? Parti a navi! Sì, lui si sente in terra! Sì! Tu chi hai, so vecchi mia! Ca portagghia lo mulo! Minchia, c'ha la lassa una pettola! Ah, ma non devi fare così, c'è i muori! C'è i muori, nun po' chiù moriri! Non mi sento più la testa! Sarà u cirveddu. Ma tu cirveddu nun hai avutu mai. Allora mortu sugnu. Ah! Voi scappate, noi siamo costretti ad attaccarvi. Io infatti attacco il primo che mi capita. Io invece attacco l'Asia, l'Africa e un terzo continente a piacere. Ah, Spadduzza, e tu? Ma chi t'hê diri ca mi mancanu i vrazza e mancu mi pozzu attaccari i scarpi? Ah! Oggi ci mangiamo una cosa particolare, vi faccio mangiare Barbara D'Urso! No, allora voglio essere il primo a mangiarmela, sì, sì! E perché? Picchì me l'hê mangiari cu tuttu il cuore! Ah! Sì, ma abbiamo bisogno di carne, ora scendiamo e pigliamo un frutto, un pescivendolo, io ci scippu i vrazza e m'i mangio. Io ci scippu u pettu e m'u mangio. Io ci scippu i ammi, i vrazza e u pettu e puru u vinticu e m'u mangio. Ma se mi mangiate tutto così, io che mi mangio? Tu te ne casa, Aida. Ah! Tanto sugnu a dieta. Noi ce ne andremo, ma torneremo e combatteremo per i nostri diritti e lo faremo correndo! Allora attaccatimi i scarpi, se no m'allava!